To jeden pò drëdżim wëchòdzëlë òbezdrzec tã ùczałą bôczankã ë ji stãpienié. Łopòtała skrzidłë do taktu szpùkòwaniô, czôrnô napiórnô smara, terô ju rozrzedzonô, przë wëlądowanim sama narôz spłënãła z bestro sëdwinowëch piór. Czej jesz strzãsła nëżné kapczi, farwa bùchnãła w òczë pòzeszłëch. Wejle, witrzenka. Szablowati dzób téż strzébrził sã czarzëlno. Tak wëpieszczonô ptaszëna, z głãbòk zdrzélnyma òczi, nawet przez zeloną rutã gùglów na lińcuchach. To ju òni wiedzelë, chtërna z ùczónków mòdejsczi wszechnicë to miała bëc. Ta nibëże princesa, tak òni gôdelë dlô smiéchù. Klatati Òlanie, pòkrzëwioné lëdze, czile rozkraczonégò szëmarwiôctwa i nen jeden bôczón, ten chëba nôbarżi sã na Kònficëno przëbëcé ùcesził. Òni wszëtcë za taczima gòscama wëzérelë dłudżé dni i noce. To so mógł próbòwac, dërch a dërch sã ùwëtrzëmalewac na taczi pòkùsë, dzelëc czas midzë robòtã a pòdskôcanié i scënkòwaniã, a bùten tegò niczim sã nie przejimac. Przegrzeszony kòmisariat narracje wiedno równak mùszôł zapòwiedzec zelgã co barżi smãtkã i mùdzenim òbjimniãtim zôkładóm. Tej jim sã pò prôwdze chcało pòdzëwòwac przez jaczis czas taczima jinszima jinsztama widu, a to nôczãscy bôczanie biwelë. Wszëtkò, jak kòmisariat ùmëslił. To nibë służëło planowi, ùstawòwi w zôkładze, pòstawóm robòtników. Smiôc sã z taczich gòsców to nie znaczëło miec jim cos za złé. To bëłë taczé smiéchë przë robòce. Jak òna ju przelecała, stojała przed nima ta sëdwinowô pòstacëjô, jasnistô, jakbë ji pióra przemikłë lëdzbòwima skrama, to òni sã ju doch nie smielë. Ùsmiéchelë sã, to jo, bò to równak ceszëło serce. Kąsk do zazdrzeniô pòddôwało, ale barżi ceszëło, że tam pò wszechnicach młodzëżi sã chòwô wësztôłcony, spòsobny a spòzérny. Robòtnicë dali pòmalë wëlôżelë z refektarza, prôwdac nieproszony, ale cekawi, a ùstôwielë sã na stegnie kòl baraczi, że zarôz scana jich celëszczów zatacëła widok na wikszi dzél platë i wnet wszëtczé baraczi. Cësnął sã midzë nima do wińdzeniô spieszący sã Bùmbel z wërwóną òd spòczinkù Strzilą. Bôczanka przeskòknãła tączasã do tegò Òlana, co stojôł apart i pierszi ji przëbëcé ògłosył, to je Akùsa. Głową sygała jemù pò szpłender. „Dobri dzéń, czë to je Ban Ju 4?” zaczawrotała spòd jegò szëji. Òn zadrżôł, bò pòtrzãsła tedë głową, a gùgle na lińcuchach z nôsadu dzóba ji przë tim pòdskòknãłë i spòczãłë na łësënie nad òczama. „Jo, kamrôtkò, jo, leno wez so te gùgle nazôd na òczë, bò më tu szpùkòwnicã mómë.” „Jo, le te mòje i tak nie są z filtrã, temù jô tak stanãła.” A staniãtô òna bëła tak, że kark Òlana chronił ji òczë przed òstrim szpùkòwnicë skrzenim. Tu jednak pisnął kòl nich wąsczi òzyk chtërnégò z lëgów, jaczi, nie pitającë, sygnął w górã, dorwôł sã do szëji Kònfitë, szarpnął do se w dół, òpiarł dzób ò swój bark, wzął narëchtowóną dlô ni larwã z czôrną rutą, wcësnął na ji òczë, zarzesził z tëłu, zacësnął, òdepchnął głowã nazôd do pionu i pùscył. Òzyk dali zrobił kółkò wkół òbòjga i wrócył do scanë robòtniczich celëszczów. „Ała”, òna pòwiedzała, ale tak ze zrozmienim. Òna terô miała czôrną rutã na òczach i zeloną na łësënie, smiészno wëzdrzała. Dotodrowelë sã Bùmbel i Strzila. Wëlëczba Mòdejsk, Wszechnica, Ban Ju 4, numer wëlëczbë MDW 29, prelegentka Kònfita, numer indeksu Kùdëszk 923, prelekcje pòd titlã: Rola szpùkòwniców w regeneracjonisticznym systemie. Òdczëtôł Bùmbel z tôflë, a jak Szemarwiczé cziółkò pòsënãło tekst dali, dodôł: A, jesz nick procëm òd kòmisariatu na racje. Jo, rzetelno. Dobra, dzãka, òdprawił Szemarwika, ten sã copnął i szedł précz. Kù reszce całé Szemarwiectwò za długò nie stojało i sã prosto rozeszło. Jedny do refektarza, drëdzë w jinszé baraczi. Bùmbel dôł jic i Akùsowi, ale òn sobie sadnął tam prawie, gdze stojôł, i jakbë òżëwiony prawił do młodi ptôszënë: Kamrôtkò, a mie gôdelë, że të wiele rëchli przëlecysz, a jô tu stojã i stojã. Kò to wiedno òpózdnienia, òna mù grzeczno. A të bëła tu, że wiész, że wiedno? Móm w trójce dwa razë bëté, w dwójce i jedynce ju wiele wicy, le tu pierszi rôz. A to të wiész i tak dobrze. Bùmbel téż taczé kôrbiónczi doch lubił, nie ganił Akùsa. Téż so sadnął na zadze i sã pitôł, jak to przed Mòdejską jidze z nym wiôldżim wiaduktã pò tim, jak całé miasto Łącczégò Planu pòdnieslë ò dwa przãtrë, abò czedë banë pùszczą. Òna mù òpòwiedzała dokładno to samò, co sã zdążił wëpëtac Hida i Szmòna, ale je wiedzec, òd bòcónczi cos taczégò pòsłëchac to wiedno ò mioda. Skùsył sã na tã filutkã kù reszce i Hid, chtëren akùrat Kònfitã z Mòdejska znôł i sã czedës dopitiwôł ò Wszechnicã. Wëszedł spòmidzë hùrmë i sadnął razã z pilmónama. Tu ju sã Kònfice zaczãło dzywno robic, czej trzej dużi bùlowie przed nią sedlë i plestelë. Jakbë Hid nie béł ji znajomi, da bë ju pòkù i sã zaczã pëtac ò prelekcjową zalã. A tak jesz jakòs ta gôdka ò wiadukce z nima cygnãła. Ti jinszi robòtnicë sã pòdsmiéchiwelë. Lëdze, je wiedzec, bë sã na tak cos samą jedną biédną bòcónką ùczãknąc nie delë. A na jinëch Òlanów ban ju sztërë na przëmiôr jich krowë zdrzałë, abò téż òni sami sã za baro trzimelë z tim jichnym bòcónã. Òn prawie dôł sã terô sostrã tim trzema òdbic. Òn béł òd ni wikszi ò głowã, dzób miôł prostszi, a pióra barżi bladé, le téż òd ceplészich farwów. Przëstąpił do ji bòkù, na Òlónsa nie òbezdrzôł, le cyrnął jã skrzidłã. Dobri dzéń, sostro. Të jes ta, co òni piszą, gôdają, princesa, pòwiedzôł, nie pitôł sã. Jo, a cebie mòże wëzgadnã miono? Òna na to, òdwróca sã do nie, bëło widzec, że rôd. To wëzgadni. Beja. Nié, to Feli. Jo. Feli, brace, jes të sóm? Jem. Terô to ju so sami bòcónie w pùrce òdeszlë, rozstąpiła sã przed nima scana robòtników, zdrzała za nima. Co mòże bëc milszégò jak dwòje bòcónów? To sã i krowóm, i bùlóm, i białkóm, i chłopóm ju widzało. Zdrzelë na jich òdéńdzenié, nadcygelë ùszë na cëché piskanié. W kùńcu Feli zawòłôł tak pò całim òbsadłowim, że òni lecą patrola zrobic do ban ju piãc. Wiater ùstãpiwôł. Kamrôce Szmònie! To béł hit, co sã w nich òbòje zdrzôł jak głupi, jakbë w ti pôrce mù sã malowałë sztôłtë jaczi grajny jałowicë. Dôjże jima smarë! Szmón miôł so ju w refektarzu nalazłé jakąs stolatną snôżëszkã, òn z nią za rãkã stojôł midzë jinszima. Ji sã téż widzało dac bòcónóm lecec, bò gôdała, że Feli mù i tak bë zarô to kôzôł. Kragnãlë chùtkò skądkas wãbórk smarë, donieslë jim pãzel, pòdeszlë do bòcónów i wedle żëczbë przejachelë gãstą, pekòwatą substancją chùtkò i spòsobno pò jich skrzidłach a chrzebce. Rzetelno bëlë òbczerniony i jesz leno jedno drëdżémù czôrné rutczi zdjãło, spùscëło z dzoba na flaster. Kònfita òsta w samëch swòjich zelonëch na òsenie. Jich górny rańcëk Feli chwôcył kùńcã dzóbka i scygnął na ji òczë. Pòlecelë dali zdłuż sztreczi. Tëli bëło wzéraniô na nich. Skùńczëło sã. Bąbel kôzôł scygac wëszłëch na basen pò sarkòwòdzyk. Òni chcelë lecec pò prôwdze do piątczi òbaczëc, co je lóz. Ale pòtemù òblecec òkòlé. Wrócëc dobrze za dnia, czedë słuńce ju przemiknie kadzëdlënową skòrëpã, a na rejón przebije złoti wid. Smara rëchle zaskrzëła òd lëftu i òbòje ògarnãłë płomienie. Delë sã do se zbliżëc w manewrze na pół sztëla. Ji lewé skrzidło zarô nad jegò prawim i tak to trzimelë, jaż płom sã zrobił jeden i mòglë przeńc w fòrmacjã na fùl sztëla piramida, òna mniészô nad nim. To sã tak romanticzno złożëło, że wschód ti dobë mielë za sobą, słuńce szło wnet perfekt òd Mòdejska. Mòże nié pò tak prosti linie jak sztreka szła, a òni mielë tur òbróny, ale to tak bë mógł jich prawie namalowac. Pòsélce słuńca twòrzący gwôsné ògniasté słunyszkò na zapòwiesc dnia. Przódë nich tej rozcygała sã cemnô kòprołesc, przechôdający w cemné bòrdo, a tam kù widnikòwi w no czôrno, to bë sã z glajdą mògło jesz tam dali zlec. Tak swiécącë lecelë w cemżã. Ban ju piãc bëło dobrze widzec nen czerwiony widk, ale dalszich ban òbsadłowiów ju nijak nié. Pòwidnik przed nima le cemni ë cemni. To jim pierszi dało do wiadë, że cos je lëchò, bò mielë bë miec przed sobą régã pòstãpnëch widków, chòcbë do sódmégò tak letkò bë miałë swiécëc. Kò blizowi gaz na bùdinkach to béł w rejonie absolutny sztandard. Kònfita to wiedzała ze wszechnicë, a Feli z prakticzi. Fòrmacjô sztëla piramidë twòrzëła płomiéń z òstrim, jasnym łãkã nad nima. Ten ùtrëdniwôł òbserwacjã nieba, ale jak sã Kònfita wësadzëła, to doch dozdrzała wëżi nich fòrmacjã pòstãpnëch płomieni w kluczu. Eskadra piãc bòcónów, nic jinszégò. Tak Kònfita z Felim rozdzelëlë sztëla i wzlecelë w górã jim naprocëm.